Kithabu cha Jeremia, muryango ni wa 16. Hukumu dzulu za Juda. Gonya neno ra Bwana Mulungu rikinidzirira kwamba, mut'u usihale muche na usizhale ana a kiche na a kilume hat'u haha. Kwani dzulu za o ana a kiche na kilume mandiozhalwa haha, na o ani mama na ani baba mandioazhala, Bwana anaamba, mandafwa na makongo mai, k'ana mut'u andiyearirira na k'ana andiyeazika. Mandakala here minyaluho ts'i, mandalagwa na mushu na mafwe na ndzala, na nyufu zao zindakala chakula cha unyama wa kubururuka na nyama ya tsakani. Mana Bwana anaamba vivi, usangire bule kahi za nyumba ya hanga, na usende amboleza, hedu ukaonyera mbazi kwa kukala nidzausira dheri rangu na mahendzo gangu na mbazi zangu. Hariho mubomu, hariho muthithe, osi mandafwa kahi za ii ts'i, k'ana mut'u andiyeazika, hedu kuaomboleza, hedu kudzitsindza-tsindza, hedu kunyola kwachu kwa ut'u wao. K'ana mut'u andiyeapa chakurya kuahuriza ao maombolezao, kwa ut'u wa ao mariofa. Hatha ye aombolezaye kwa ut'u wa babaye hedu mameye, k'andagerwa ut'u wa kunwa ili umuhurize. Usangire nyumba iuswayo sherehe, ukakale ts'i na kurya na kunwa hamwenga nao. Mana Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba, lola, nindazikomesha sauti za furaha na njerejere, na sauti za bwana harusi na bibi harusi, hat'u haha kuno munalola. Vivi ndavihenda wakathi ninwi mu moyo. Kidza mundihoambira at'u aa gaga gosi, na mamuze mambe, kwanoni Bwana adzatangaza janga riri bomu dzulu zehu? Makosa gehu ni noni? Ni dambi yani yo fudziyomuhendera ye Bwana Mulungu wehu? Bai undaamba, Bwana anaamba, ni kwa kukala akare enu maniricha makithuwa milungu mingine, na kuihumikira na kuiabudu. Maniricha na makiricha kuithuwa sheria yangu, ela ninwi mudzahenda uthiriri munji kuriko ao. Kila mut'u adzakahala kunisikiza na anathuwa here moyowe muthiriri umulongozazho. Kwa ut'u uwo ndamwamboza kahi za ii ts'i, nimuhirike ts'i muriyo ninwi na akare enu k'amuimanya. Kuko mundaihumikira milungu mingine usiku na mutsana, kwani sindamuonera mbazi bule. Hatha vizho Bwana anaamba, lola, siku zinadza, at'u mandioricha kuamba, here ye Bwana aishizho, iye ariyemboza Israeli Misiri, ela mundaamba, ujeri wenye here Bwana aishizho, iye ariyeamboza Israeli kula upande wa kwa vuri, na kula kahi za nts'i zosi arizoahirika, nindauza kahi za nts'i niriyoapa akare yao. Bwana Mulungu anaamba, lola, nindahuma avuhi anji, nao mandaagwira, badaye nindahuma aindza anji, nao mandaaindza kahi za kila murima na kila karima, na kahi za p'anga za miamba. Go mahendo gao gosi nagaona, k'agafitsika bule mbere zangu. Dambi yao i lwazu kwangu, nami ndaariza k'ana mbiri kwa uthiriri wao na dambi yao, kwa kukala madzaingiza ukolo nts'i yangu na nyufu za vizuka zhao zha kutsukiza, na madzaudzaza urithi wangu na maut'u gao ga kutsukiza. H'e Bwana uriye nguvu na ngome yangu, uriye chimbiriro yangu wakathi wa shida, mataifa gandakudza kwako, gandakudza kula p'embe za dunia na gaambe, akare ehu were k'amana kit'u isokala milungu ya ulongo, vizuka virizho k'avina mana, virizho k'aviasaidhire. Vidze mut'u anadima kudzitengezera milungu? K'avidimikika. Yo maitengezayo si milungu bule. Vikara lola, mara ii mwenga ndaafundisha. Ndahenda mamanye nina nguvu na wadimi, nao mandamanya kukala dzina rangu ndimi Bwana.